ᐊᐃ, ᓇᐅᓪᓚᖅ ᐃᓅᑭᐅᕗᖓ. ᓄᓇᙳᐊᓕᕆᒃᑲᓐᓂᐊᖅᑐᒍᑦ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓃᑦ ᒥᑦᓵ, ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓂ ᓇᒥ ᓄᓇᖃᖅᑕᓂᒻᒪᖔᑕ ᑕᕝᕙᓂ ᑕᓯᐅᔭᕐᔪᐊᕐᓗ ᓯᓚᑖᓂᓗ ᐃᖃᓗᐃᑦ ᑖᕗᖓ ᐸᓐᓂᖅᑑᑉ ᒥᑦᓵᓄᑦ. ᐊᒻᒪ ᒫᓐᓇ ᑲᒪᒋᔭᐅᒐᓚᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᑭᒻᒥᕈᐃᑦ ᒥᑦᓵ ᓵᓐᑎ ᐊᑲᕙᒃ ᑲᒪᒋᕙᓪᓗᒐᓚᓚᐅᖅᑕ ᖃᓄᐃᓛᖃᒃᑭᐊᖅ ᑲᒪᒋᒃᑲᓐᓂᓛᖅᑐᑦᓴᐅᔭᖅᐳᑦ. ᑕᐃᒪ ᒫᓂ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓃᑦ, ᐃᖃᓗᒻᒥᐅᑕᐅᖅᑕᕋᑦᑕ, ᑕᒫᓂᒥᐅᑕᒥᓃᑦ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓃᑦ ᑕᐅᓄᖓ ᑕᖁᓕᔾᔪᐊᓄᑦ ᐅᓄᖓᓗ ᑐᔾᔮᓄᑦ, ᑖᕗᖓ ᐸᓐᓂᖅᑑᒧᑦ ᐅᓂᒃᑳᒐᓛᕐᓂᐊᕐᖓᑕ ᐊᒻᒪ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᓇᒥ ᐅᑭᐊᓪᓕᖃᑦᑕᓂᒻᒪᖔᑕ ᑭᓇᒃᑯᓪᓗ ᑐᑭᓯᒐᓱᐊᓚᐅᕋᑦᑕ. ᑕᐃᒪ ᐱᒋᐊᖅᐸᓪᓕᐊᓕᖅᑕ. ᐄ, ᐊᑏ. ᑕᐃᒪ ᑕᒫᓂ ᐃᖃᓗᒻᒥᐅᑕᐅᖅᑕᕋᑦᑕ. ᑕᒫᓂ ᐃᖃᓗᐃᑦ ᓴᓂᐊᓂᒐᓚᒃ ᑖᓐᓇ ᐃᖃᓗᐃᑦ ᓂᐊᖁᙴᕐᓗ ᓄᓇᖃᕝᕕᐅᓚᐅᖅᑎᓐᓇᒍ, ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓂᒐᓚᓐᓂᒃ ᒫᓂ ᖃᐅᔨᒪᒐᓚᖅᑭᓯ? ᑭᓇᒃᑯᑦ ᑕᒫᓂᒥᐅᑕᐅᒐᓚᖅᑕᓂᒻᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ ᑕᐅᓄᖓ ᐃᖅᑳᓪᓗᓂᐊᖅᑕ. ᐄ, ᐱᕕᑭᓗᐊᙱᑦᑐᐊᕕᒐᓚᖅᑕᖃᐃ ᐃᓛ. ᐅᕙᖓ ᐱᑦᓯᓂ ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃᑯᑦ ᖃᐅᔨᒪᔪᔭᒃᑲ. ᐱᑦᓯᒥᐅᑕᐃᑦ. ᐄ. You got pen? That's okay. ᓇᐅᒃ ᑕᐃᒪ ᐱᑦᓯ? ᐅᕙᓂ, ᐅᓇ ᕿᑭᖅᑕᑯᓗᐊᖓᐃ. ᐱᑦᓯ ᐅᕝᕙ, ᐱᑦᓯ. ᓇᐅᒃ ᑕᐃᒪ ᐱᑦᓯ? ᕿᑭᖅᑕᒦᑦᑐᐃᓐᓇᐃ? ᐋᒃᑲ. ᐋᒃᑲ. ᓄᕗᐊᓂ. ᐄ, ᓄᕗᐊᓂ ᐊᑦᓱᑦ. ᐄ, ᐱᑦᓯ ᑕᒡᒐ. ᑖᓐᓇ, ᐄ. ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃᑯᑦ, ᓵᒥ ᔫᓯᐱᒃᑯᑦ. ᑕᒪᒃᑯᐊᒐᓚᐃᑦ. ᐊᒥᐊᒃᑯᑑᒐᓚᓕᖅᑐᖅ ᑖᓐᓇ ᓵᒥ ᔫᓯᐱ ᑕᐃᑲ. ᐄ. You know, Sammy Josephee, you know. It was one of them in ᐱᑦᓯ with ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃ. Oh, okay. Can you write them down? ᐱᑦᓯ. ᓵᒥ ᔫᓯᐱ. ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃ. ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃ. ᐊᐃ? ᐄ, ᔮᐃᑕ. ᐄ. ᔮᐃᑕ, that's right. Yeah, ᔮᐃᑕ. ᐊᕗᖓ. ᑖᒃᑯᐊ. Was in ᐱᑦᓯ. That's where the ᐅᐸᖕᒥᒃ in ᐱᑦᓯ. Yeah. ᑖᒃᑯᐊ ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃᑯᑦ. ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃᑯᑦ, ᒫᓂᒥᐅᑕᐅᓯᒐᑦᑕ, ᐃᑦᑐᕈᓗᑉᐱᐊᒃ. ᑯᐃ ᑕᒫᓂ. ᐄ. ᐊᓱ. ᐃᓗᐊ ᑕᒫ, ᐃᓄᓕᒻᒥᓂᐊᕈ. ᐄ. ᑕᒫᓂ ᐃᓗᐊ ᑕᒫ. ᒪᒃᑯᐊᓕ ᐅᐊᑦᓯᐊᕈ, ᖃᐅᒻᒫᕐᕖᑦ ᐃᓅᑎᓪᓗᓯᓕ, ᓱᕈᓯᑲᓪᓚᐅᑎᓪᓗᓯ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ, ᖃᐅᒻᒫᕐᕖᑦ ᑭᓇᒃᑯᓐᓂᒃ ᐃᓄᖃᓗᐊᖅᑕᓐᓂᖅᑲ, ᑐᑭᓯᒪᓗᐊᙱᓚᓯ? ᐃᓅᓚᐅᖅᑎᓐᓇᑕ ᑭᓯᐊᓂ. ᐄ. ᐃᓅᓚᐅᖅᑎᓐᓇᓯ ᑭᓯ. ᐄ. ᐊᕼᐊ. ᐊᑖᑕᕈᓗᒃᑯᓗ ᐱᑲᓂ ᓄᐊᓕᒥᓂᒃᑯᑦ. ᐄ. ᓂᖏᐅᒻᒥᓃᑦᑐᓂ. ᓄᐊᓕᒥᓂᒃ. ᐄ, his father. ᑐᓴᕙᑐᐃᓐᓇᑕᒃᑲ. After ᓄᕝᕗᑦᓴᒐᒃ and them, maybe so many years later, his father's ᑭᑦᑐᕆᐊᖅ lived in ᔫᓯᐱ. ᖃᐅᒻᒫᕐᕖᑦ. ᔫᓯᐱ ᑭᑦᑐᕆᐊᖅ? ᐄ. ᔫᓯᐱ ᑭᑦᑐᕆᐊᖅ. ᑐᓴᕙᑐᐃᓐᓇᑕᒃᑲ. That's what, before they were born. Before he was born. Yeah. It seems like it's just a story now. But they actually, they were living there. ᓂᖏᐅᕐᒥᓂᐅᑕᐅᓐᓂᕋᒥ ᑕᒫᓂᒥᐅᖑᔾᔪᑎᒥᓂᖓ. ᑖᑦᓱᒪ ᐊᑖᑕᖓ. ᐄ. ᓂᖏᐅᖓᓂ, ᐄ. ᑕᒪᓂᐅᒪ, ᐄ. ᑭᑦᑐᕆᐊᖅ, his father was with his grandmother. ᔫᓯᐱ. With his grandmother. He was raised with his grandmother, ᔫᓯᐱ ᑭᑦᑐᕆᐊᖅ. Raised with his grandma? Yeah, his grandmother, his parents were living there. With Jacopie's grandma? No, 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 his grandma. Oh. ᓯᕗᓕᖃᑦᑐᒃᑯ ᐃᓄᒃᑐᕐᓂᑯᒥᓄᑦ. ᐃᓄᒃᑐᕐᓂᒥᓄᑦ. ᐄ. ᑕᑉᐱᑲᓂ. ᐄ. ᐄ. ᑕᐃᒪ ᐱᒃᑯᐊ ᐃᓄᒃᑐᕐᓂᐅᓕᖅᑲᑦ. ᐱᒃᑯᐊ. ᐃᓄᒃᑐᕐᓂᒥᓃᒃᑯᐊ ᓯᕗᓚᖅᐸ. ᐄ. ᐊᑖᑕ ᐱᕐᓕᕋᖅᑐᒥᓂᐅᒻᒪᑕ. ᐊᑖᑕ ᓯᕗᓕᖏᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ, ᐄ, ᑐᒥᓂ ᑕᑉᐱᑲᓂ. He said Josephee's family there before they were starving. They were, like, starving, starving. They had no choice to cannibalism. They started eating other human. 'Cause they had no choice. They were starving. Yeah. ᐄ, ᑕᐃᒪ, ᐄ, yeah, she said they had no choice but to eat the dead. ᐊᓱ, ᐊᓱᓕ, ᑐᑭᓯᕗᖓ, ᑐᑭᓯᕗᖓ, ᑐᑭᓯᒐᓱᐊᖅᑐᓗᒐᒃᑯ ᖃᓄᖅ ᐃᓄᒃᑐᕐᓂᒍᑦᑕᓐᓂᒧᑦ, ᖃᓄᖅ, ᑭᓇᒃᑰᓂᕐᒪᖔᑦ, ᐊᓱᓕᒃᑯᐊ ᓯᕗᓕᕗᑦ. ᐄ, ᓯᕗᓕᕐᒥᓂᒃᑲᒃᑯ. ᐄ. ᐅᑯᐊᓕ, ᐅᑯᐊ ᑭᓱ ᐊᐅᓚᑦᓯᕖᑦ, ᓄᓇᖃᓗᐊᖅᑕᓐᓂᖏᑦᑐᓪᓕ ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᐅᕙᓂ ᒫᓂ ᑭᓱᐸᓴᐃᑦ, ᒫᓂ ᖃᒻᒪᖃᒻᒥᓄᑦ ᑖᑉᐸᓕᔪᖅ. ᐄ. ᐅᕙᓂ ᑖᑦᑐᐃᓐᓇᐅᑉ ᖃᓂᒋᔮᓂ ᑕᒪ. ᑭᒃᑯᑦ ᓄᓇᖓᑕ. ᐊᑲᑲᒃᑯᑦ, ᑭᒃᑯᒥᓂᒃᑭᐊᖅ. ᐊᑲᑲᓕᓇ ᒫᓃᖃᑦᑕᕐᓂᖏᑦᑐᖅ. ᒫᓂᒥᐅᑕᕕᓃᑦ. ᒫᓂᒥᐅᑕᒥᓃᑦ. ᐄ. ᑖᕙᖓ ᓄᓕᐊᓂᒋᐊᖅᑐᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑕ ᑕᒪᐅᖓ ᕿᒻᒪᑯᒻᒥ. ᑕᒫᓂᒥᐅᕋᓗᖃᑦᑕᐃᒻᒪᑕ ᑕᑯᓐᓇᒐᒃᑯ. ᑕᐃᒪᐃᑦᓯᕿᕆᓗ. ᖁᔾᔪᒃᑯᓪᓗ ᑕᓯᐅᔮᕐᔪᒻᒥᐅᖑᕙᔪᒻᒪᑕ. ᐅᕙᓂ. ᐅᖓᓪᓕᒻᒥ. ᐅᕙᓂ. ᐅᕙᓂ. ᑕᒐ ᐅᓇ ᓄᓇᖃᕐᕕᒥᓂᒻᒪᑦ ᐅᓇ, ᐅᕙᓃᑦᑐᖅ. ᐅᕙᓂᒃᑯᓗ. ᐅᕙᓂᖓ. ᐄ. ᐊᓱ. ᑭᓇᒃᑯᒡᒎᖅ. ᖁᔾᔪᒃᑯᑦ. ᓄᑲᕇᑦ ᑕᒫᓂᒥᐅᖑᕙᔪᔪᑦ. ᓘᒃᑖᒃᑯᑦ. ᖁᔾᔪᒃ, ᑎᑭᕕᒃ family. They were in Hidden Bay. No, this one here, not Hidden Bay. ᐅᕙᓂ. ᑕᓯᐅᔮᕐᔪᒃ. Yeah. ᐃᒃᑯᐊᓕ ᓵᒋᐊᖅᑐᒃᑯᓪᓕ ᐃᒃᑯᐊ ᑭᒻᒥᕈᒻᒦᖔᕐᓂᒃᑯᐃ ᓇᐃ. ᐊᕼᐊ. Okay. ᐅᕙᓂ ᑎᑭᕌᕐᔪᒻᒥ ᑕᑉᐸᓃᓚᐅᖅᓯᒪᓂᖃᓗᒻᒥᔪᖅ. ᔫᑕᓂᒃᑯᑦ ᑕᒪᒃᑯᐊ ᓱᕈᓯᐅᓪᓗᑎᒃ ᑕᐅᓇᓃᓚᐅᖅᓯᒪᓂᒃᑯᐊᓘᔪᔪᑦ. ᑎᑭᕌᕐᔪᒻᒥ. ᑎᑭᕌᕐᔪᒃ. ᑎᑭᕌᕐᔪᒃ. ᑕᒫᓃᑉᐸᑕ ᑕᒪᓐᓇ. ᑎᑭᕌᓗᒃ. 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 ᐅᕝᕙ. ᐋᒃᑲᐃ ᑎᑭᕋᖅ. ᑎᑭᕋᖅ. ᐅᑯᐊ ᐃᖃᓗᖃᖓᑎᒃᑯᐊ. ᐅᑯᐊ ᐃᖃᓗᓕ ᖃᓂᑐᕈᕗᒃᑯᐊ, ᖃᓂᑐᕈᕕᒃ ᐃᖃᓗᖕᓄᑦ. ᐃᔾᔪᓱᓐᓃᑦ ᐃᖃᓗᖏᑦ. ᑎᐱᓖᑦ. ᑎᐊᖕᓂᑕ. ᐃᖃᓗᓕᐹᓗᐃᑦ. ᐃᖃᓗᓕᐹᓗᐃᑦ. ᐊᔪᑎᐊᐱ. ᑭᓯᐊᓂ ᐊᔪᑎᐊᐱ. ᐃᔾᔪᓱᓐᓂᖅᑐᕈᓕᐊᐱ. ᑭᓇᒎᖅ? ᐅᖃᐅᑎᖅᑲᑕ. ᓵᒋᐊᖅᑐᒃᑯᑦ. ᐃᓄᐊᐱᒃ ᓵᒋᐊᖅᑐᖅ. You know that old lady are... Oh, over there. Inuapik, yeah. Her husband, ᓵᒋᐊᖅᑐᖅ. They were living here that time. ᔫᑕᓂᒃᑯᑦ. Around here. With her? ᑎᑭᕌᓗᒃ. ᑎᑭᕌᓗᒃ. Inuapik's husband? Yep. With her? ᐃᓄᐊᐱᒃᑯᑦ. ᐄ, ᐃᓄᐊᐱᒃ, yeah. What's her husband's name? ᖃᓄᖅᑭᐊᖅ. ᓵᒋᐊᖅᑐᖅ. ᐃᓄᐊᐱᒻᒦᓚᐅᑉᐸᓚᐃᑎᓐᓇᒍ. That was before he was with Inuapik. Okay. ᐊᒻᒪ ᑭᓇᐃᓐᓇ ᐃᓱᖅᑐᒥᐅᑕᒥᓂᖅ ᑕᐃᒪ ᓲᑯᑖᖓᐃ. ᑕᒫᓂᑦᑕᐅᖅ. ᐅᕙᓂ, ᑕᐃᒪ ᐅᒥᐊᒥᓂᑯᓗᒃ ᑕᕝᕙᓃᑉᐳᖅ. ᓲᑯᑖ ᐅᒥᐊᒥᓂᖓ. ᐃᓱᖅᑐᒥᐅᑕᒥᓂᖅ. ᓱᐊᑎᓲ. He was in here in Noble Inlet. Is it Noble Inlet in English? ᐅᓇ ᑭᓱᒎᖅ, ᐃᓱᖅᑐᐃᓐᓇᐃ. ᐃᓱᖅᑐᖅ. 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 ᑕᑲᓇ ᑕᓯᐅᔮᓗᒃ ᐃᒻᒪ ᐱᑭᖅᑲᐃᓐᓇᖅᑐᖅ, ᐱᑭᖅᑲᐃᓐᓇᖅᑐᖅ. ᓱᐊᑎᓲ, yeah. That's Solomon's? Solomon's father. His old whaling boat in here. Still down there. Yeah, over on this side, but it's on Lake Harbour side, but still, we still go here from Iqaluit. Iqsaad, that's where was, that's, who's that? Now that's my sake name's cousin, Ipirvialuk. ᕕᐊᓗᒃ? ᐃᐱᕐᕕᐊᓗᒃ. ᐃᐱᕐᕕᒃ, ᐃᒪ, ᐃᐱᕐᕕᒃ. ᐃᐱᕐᕕᒃ ᓚᐃᑕ. ᓚᐃᑕ? Yeah. First name, last name? First name Ipirvik, last name Laita. And the camp's name? He, what? What's the name of the camp? The name of the camp, Iqsaad. Iqsaad. Lots of fish over there, lots. I mean, lots, millions. ᐃᖃᓗᓪᓚᕆᐊᓗᒃ ᑖᓐᓇ. ᓱᐊ ᐃᖃᓗᓪᓕ. ᓱᑲᖓᓐᓂ ᐃᖃᓗᖃᓐᓂᖅᓴᖅ. ᐊᔪᑎᐊᓗᐃᑦᑕ. ᐃᖃᓗᖅᓯᐊᕚᓗᖕᒥ. ᐅᑯᐊ ᒫᓂ ᑐᓕᒪ ᐃᓗᓐᓇᑦᓯᐊᑎᒃ ᑕᓯ ᑕᕝᕙ ᖁᓕ ᐃᖃᓗᓕᓐᓇᐃᑦ. ᐅᑯᐊ. ᑕᐅᓄᒍᒪ. ᐊᐃ, ᒪᐅᖓᐅᑎᓕᕐᒥᑕ, ᐱᕈᖅᓴᕐᕕᒃ ᓂᕼᐊᓪᓚ ᓱᕈᓯᐅᑎᓪᓗᓯ ᐅᓂᒃᑳᖅᑕᔪᒥᒻᒪᑕ ᐊᓂᒃᑯᑦ ᐅᕙᓃᑎᓪᓗᒋᑦ ᐅᓂᒃᑳᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᑦ ᕼᐋᓇᒃᑯᑦ, ᓱᕈᓯᐅᑎᓪᓗᓯ ᐅᐱᒃᑲᐅᑉᐸᓪᓕᐊᖃᐃ ᒥᙳᖅᑐᒦᓚᐅᖅᓯᒪᓐᓂᕋᑦᓯ. ᒥᙳᖅᑐᒥᐅᖃᑦᑕᔪᒥᔪᒍᓪᓕ. ᐄ, when they were kids. ᐄ, ᑕᕝᕙᓂ ᒥᙳᖅᑐᒥ they were brought up. But ᐅᓇ ᐸᐅᓗᓯ, my ᓱᕈᓯᑯᓗᒃ, he was born in ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᐊᓗᐃᑦ. 1947. 1947. That's where my family camped. ᑕᒫᓃᑎᓪᓗ, ᐃᑲᓃᓚᐅᖅᓯᒪᕕᓯᓕ ᒫᓃᑎᓪᓗ, ᐃᓅᑎᓪᓗ, ᑯᓗᓕᖅᑎᓪᓗᒍ. ᐊᕙᓂ, ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᐊᓗᒻᒥᐅ ᐃᒃᑲᓄᕐᓂ. ᐄ. When he was born in this area with his family, Lucassie's family, and my family side, my uncles and my father, they were living over here in ᐃᖃᓗᐊᓗᐃᑦ. When ᐸᐅᓗᓯ was born. And my father's, they were here, they had a camp over here. ᐃᖃᓗᐊᓗᐃᑦ. My father's side, yeah. ᐊᑖᑕᒐᓕ ᒫᓂ ᐃᓅᓂᑯᐊᓗᒃ ᐃᓄᒃᓱᓕᒻᒥ. ᐃᓄᒃᓱᓕᒻᒥ, ᐅᕙᓂ. ᐃᓄᒃᓱᓕᒃ. My father was born here in ᐃᓄᒃᓱᓕᒃ. ᑕᒡᒐ, ᐅᓇ. ᐃᓄᒃᓱᓕᒃ, ᑕᒡᒐ. ᑕᒡᒐ ᐅᓇ. ᐅᕙᖓᓕ ᓄᖃᑕᒥ. And my uncle here was born in Nuqatak. Bruce Island, but Nuqatak, he was born. And I don't know where, but it's out of the map over here, this one. I don't know what. ᑭᓱᐊᓗᑎᓐᓇ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᐊᓘᑉ ᖄᖏᐊᓃᑦᑐᖅ. ᑕᑉᐱᑲᑦᑕᐅᖅ ᐃᓄᖃᖅᑎᓪᓗᒍ ᓱᖅᑯᐃᒋᔭᕋ. ᑲᖏᓪᓕᐊᕐᔪᐃᑦ. ᐄ. ᑲᖏᓪᓕᐊᕐᔪᐃᑦ. ᐄ, ᑲᖏᓪᓕᐊᖅ. ᑖᒃᑯᓂᖓ ᕼᐋᓕᑲᓪᓚᐅᕙᓚᐅᖅᑐᒃᑯᓐᓂᒃ, ᐊᑖᑕᒃᑯᒌᓐᓂᒃ, ᔪᐊᒥᒃᑯᓐᓂᒃ. ᑖᓐᓇ ᑕᐃᒪᙵᑦ ᕿᑐᓐᖓᖏᓪᓗ ᐱᖁᐊᓪᓗᑎᒃ ᑕᑉᐱᑲᓂ ᓄᓕᐊᕇᑑᑦᑐᑎᒃ ᑕᐃᒪ ᓄᓇᑐᖄᓗᒋᕙᓚᐅᖅᑕᖓ. ᑭᓇᒃᑯᒎᖅ? ᕼᐋᓕ ᔪᐊᒥ. ᔪᐊᒥ. ᕼᐋᓕ ᔪᐊᒥ? ᐊᑭᓱ ᔪᐊᒥᒃᑯᑦ, ᐊᑭᓱ ᔪᐊᒥᐅᓚᐅᖅᑐᒃᑯᑦ. Oh. ᑖᒃᑯᐊ. ᑲᖏᓪᓕᐊᕐᔪᓐᓂ. ᐄ. Akeeshoo, you know, remember Akeeshoo Joamie, Alicee's husband, when they were kids, used to live in ᑕᐃᒪ ᑲᖏᓪᓕᐊᕐᔪᒃ. ᐅᓇ. ᑕᑉᐱᑲ ᐅᓇ, ᓄᕗᖁᓗᑖᖓ. ᐄ. ᓄᕗᖁᓗᑖᖓ. Oh, they were living here in the point. ᑲᖏᓪᓕᐊᕐᔪᒃ. That's Akeeshoo Joamie's husband, Akeeshoo Joamie. ᐃᒪᐃᓕᕙᓚᐅᖅᑐᖓ, ᐊᖏᔪᐃᓪᓗᓕ ᑕᒫᓂ ᓇᒥᒐᓛᓗᒃ ᖃᐅᔨᒪᔭᖃᕋᑦᓯ. ᑕᒫᖓᓕ ᑲᖏᓪᓕᐊᕐᔪᐃᑦ ᑕᒪᑦᑕ ᖃᐅᔨᒪᔭᓪᓘᑕᒃᑲ. ᐊᖏᔪᐃᓪᓗ ᐊᐱᖅᓱᖅᑕᐅᓕᕈᑦᓯ. ᓇᒧᒐᓛᓗᒃ ᖃᐅᔨᒪᒐᑦᓯ. ᑖᒃᑯᐊᓕ ᐊᑖᑕᒃᑯᒃᑲ ᑕᒫᓂ ᐃᓅᓚᐅᕋᒥᒃ ᓅᒍᓐᓇᖃᑦᑕᓚᐅᙱᒻᒪᑕ ᖃᐅᔨᒪᔭᖃᙱᑦᓯᐊᕋᒪᓕ ᑕᒫᓂ ᐊᓯᐊᓂ ᑕᒪᑐᒪ. ᐄ. ᐃᒪᐃᓕᐅᖅᐸᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐄ. ᐊᓱᓕ. ᓅᒐᔪᐃᑦᑐᑯᓘᓐᓂᕐᒪᑕᖃᐃ? ᐃᓚᐅᖅᑕᐅᓗᐊᖅᑕᓐᓇᖅᑐᑯᓗᒃ. ᐄ. ᐅᒥᐊᖃᓚᐅᕋᑎᓪᓗ. ᐊᑭᓱ ᔪᐊᒥ. Oh, aha. ᐄ, ᐅᒥᐊᖃᓚᐅᙱᒻᒪᑕ. ᐊᓱ. ᐃᕼᐊᐃᑕ. ᑖᓐᓇᓗ ᐊᒃᑲᕗᑦ ᔨᒥ ᐅᒥᐊᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᑕᐃᒃᑯᓇᓂᒥᐅᑕᐅᕙᓚᐅᖅᑐᓪᓕ ᑕᐃᒃᑯᐊ. ᐄ. ᐸᓐᓂᖅᑑᓕᐊᕋᒥᓕ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᑉᐸᐅᖓ. ᐅᒥᐊᖓᓗ ᓇᔅᓴᖅᑕᐅᓂᐅᖅ ᑕᑉᐸᐅᖓ ᐅᔪᒻᒪᑕ. ᑕᐃᒪ ᑕᑉᐸᒃᑲ ᐊᐱᓚᖃᐃᑲᓚᑉᐸ ᑕᐃᒪ ᐃᓪᓚᐅᓕᑦᑑᒧᓐ. ᐃᓪᓚᐅᓕᑦᑑᖅ. ᐃᓪᓚᐅᓕᑦᑑᖅ. ᓱᐱᒋᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒥᔭᕋ. ᐃᓪᓚᐅᓕᑦᑑᖅ ᑕᒡᒐ. ᓱᐱ, ᓱᐱ. ᑕᑉᐹᓂ ᓄᓇᖃᑉᐱᑦ ᐅᕈᐊᓂ. ᐃᓛ ᓄᓇᖃᖅᐱᑐᖃᒥᓂᐅᙱᑦᑐᒥᒃ. ᐃᓐᓇᓕ ᐃᓪᓚᐅᓕᑦᑑᖅ ᑖᕙᓂᙵ ᓄᓇᖃᖅᐱᐅᓂᒃᑰᒥᓂᖅ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᐅᖃᑦᑕᖅᑐᒥᓂᖅ. ᐊᑖᑕᒪ ᐊᓈᓇᖓ ᑕᐃᑲᓂ ᑐᖁᓚᐅᖅᓯᒪᒻᒪᕆᑦᑐᒥᓂᖅ. ᐄ, ᑕᐃᑲᓂ. ᑐᑦᑐᑐᓪᓕᖓᓂ. ᐋᒃᑲ. ᐊᐅᔪᑦᑐᖁᓗᖃᑦᑕᐅᔫᒥ ᑕᐃᑲᓂ. ᐄ. ᐊᑭᐊᓂ. ᐊᑭᐊᓂ ᒫᓂ. ᐄ. ᐄ, ᑕᑉᐹᓂ, ᑕᑉᐹᓂ. ᐄ. ᑭᓇᒃᑯᒎᖅ? ᑕᒪᒃᑯ ᐊᑖᑕᒃᑯᒃᑲ. ᐊᕐᓇᑲᓪᓚᒃ ᑕᑉᐹᓂᒥᐅᖑᑎᓪᓗᒍ ᖃᐅᔨᓯᓚᐅᖅᑐᖓ. ᐆ, ᐊᕐᓇᑲᓪᓚᒃ. ᐊᒃᑲᕗᑦ. Arnakallak Naullaq, he's my great uncle, he's their uncle. He used to live here most of the time in Illaulittuuq. ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᓪᓚᕆᑦᑐᒥᓂᕐᓕ ᑕᐃᓐᓇ ᑕᒫᓂ ᐊᑖᑕᒪ ᐊᓈᓇᖓᑕ ᑐᖁᕕᒥᓂᖓ. ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᑐᖃᒥᓈᓗᒐᑦᓯᐊᕈᒃ. This was a very old campsite. Now, ᓇᐅᓪᓚᖅ ᐋᑕᒥᐅᑉ ᓄᓇᕕᑎᑐᖄᓗᐊ. ᐊᑎᖅᐱᓐ. ᐊᑎᕐᒪ, my namesake's old land. Yeah, now I got lots of piece of land. ᐳᖃᒻᒪᒃᑯ ᓇᔭᒌᒃ ᕚᖅᑎᒃᑲᒥᒋᒃ ᓇᐅᓪᓚᖅ ᐋᑕᒥᕈᖅᑐᒍ, ᓇᔭ ᓄᐃᔭᐅᑦ ᐄᕕᕈᖅᑐᒍ. ᐄ, ᑕ ᐊᓱᓕ. ᑕᐃᒪᓕᒃᑯᐊ, ᑕᐃᒪᐃᓕᖓᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐄ. ᑕᐃᒪ ᑕᕝᕙᙵᑦ, ᑕᐃᒪ ᑎᓂᑐᖃᔮᖅ. ᑎᓂᑐᖃᔮᖅ. ᑎᓂᑐᖃᔮᒃᑯᓗᒃ, ᐆ, ᑎᓂᑐᖃᔮᖅ. ᑎᓂᑐᖃᔮᖅ. ᐆ, ᑖᓐᓇ, ᐃᓄᖃᖅᐱᒃ. ᖃᒻᒪᖃᖅᐱᒥᓂᑯᓗᒃ. ᐆ, ᕼᐃ. ᐃᓄᖃᓚᐅᕐᒥᔪᖅ ᑖᓐᓇ, ᕼᐃ. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂ. ᐃᓄᖃᖅᐸᓚᐅᖅᑐᑐᖄᓗᑦᑕᐅᖅ. Old campsite over here, Torsten. ᐋᓂ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᒥᖑᖅᑑᖅ. ᑎᓂᑐᖃᔮᖅ. ᑎᓂᑐᖃᔮᖅ. ᐊᔭᑉᐸᐅᑎᒃᑯᑦ. ᔫᑕᓕᒃᑯᑦ. ᑕᐃᒃᑰᑎᓪᓗᒋᑦ ᖃᐅᔨᓚᐅᖅᑐᖓ. ᐄ, ᑎᓂᑐᖃᔮᒥ. ᐊᔭᑉᐸᐅᒃᑯᑦ ᑖᒃᑯᐊ ᑎᑭᕕᒃᑯᑦ ᐃᓚᖏᑦ ᓇᐃ. ᓯᕗᓕᖏᓐᓂᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᑐᖄᓘᕙᓚᐅᖅᑐᖅ. ᐄ. Ajappauk family lived here. ᐊᔭᑉᐸᐅᒃ. Ajappauk. That's part of our Tikivik family. Ajappauk. Ajappauk. ᐊᑏ, ᒪᒃᑯᐊ ᐊᑎᓕᓐᓈᓗᒍᓗ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᒥᖑᖅᑑᒥᐅᑐᖄᓘᕙᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑕᐅᓕᒪᒃᑯᐊ. ᐊᐃᓂᐊᒃᑯᑦ. ᐃᓛ. ᐄ. ᐊᑭᓲ ᐊᑖᑕᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᐃᓂᐊᕐᒥᒃ. ᓇᐅᒃ. ᐊᑭᓲ ᐊᑖᑕᖃᓚᐅᕐᒪᑦ ᐊᐃᓂᐊᕐᒥᒃ. ᐊᑭᓲ ᔪᐊᒥ. ᐊᒡᒐ. ᐆ, ᐊᐃᓂᐊᕐᒥᒃ. ᐊᓱ. ᖃᒥᐊᑯᓗᒐ. ᐄ. ᒥᖑᖅᑑᒥᐅᑕᑐᖄᓘᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐊᑖᑕᒃᑯᖏᓐ. My cousins, my uncle, ᐊᑭᓲᖅ ᐊᐃᓂᐊᖅ. ᐊᐃᓂᐊᖅ family lived in ᒥᖑᖅᑑᒃ. ᑕᐃᒪ ᑖᒃᑯᐊ ᐃᓪᓗᒃᓴᒥᓂᖃᕋᒃᑯ ᑕᑲᓐᓇᐅᕙᓐ. ᐄ. ᐃᓛ ᐊᓯᖏᓪᓗᑦᑕᐅᖅ ᐃᓪᓗᓪᓚᕆᒻᒥᓪᓕ ᐃᓪᓗᖃᖅᐸᔪᔪᐃᑦ. ᐊᕼᐊ. ᐆ, ᐊᓱ. ᖃᓪᓗᓈᖃᖃᑦᑕᓐᓂᕋᓗᐊᕐᒥᒻᒪᑦ. ᐄ, ᒥᖑᖅᑑᒃ. ᐄ, ᓂᐅᕕᖅᑎᕈᓗᒻᒥ. There used to be an old trading post down in ᒥᖑᖅᑑᒃ one time. ᑯᔭᒻᒥᐅᓪᓗᕙᓚᐅᖅᑐᐊᓗᐃᑦ ᑕᐅᒎᖅ, ᑕᐅᓄᖓ. I mean, ᑯᔭᐃᑦ was occupied too. ᑭᓇᒃᑯᓪᓚᕆᑦᑕᓐᓂᒪᖔᑕ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᑦᑕᓯᖓᐃ. ᑕᐃᒪ ᐸᐅᓗᓯᐅᕙᓚᐅᖅᑐᖅ ᖃᖅᑲᓯ. ᑕᐅᓄᖓ ᑕᑲᓇᓂᒥᐅᕌᓘᕙᓚᐅᕐᒥᔪᑦ. ᑯᔭᓐᓂ. ᐄ, ᐆᒃᑯᓐ. ᐄ, ᓄᓇ. ᐄ, ᐸᐅᓗᓯ ᖃᖅᑲᓯ lived in ᑯᔭᐃᑦ. ᐸᐅᓗᓯ ᖃᖅᑲᓯ. ᐃᓐᓇ ᓄᓕᐊᒋᓚᐅᖅᑕ ᐆ. ᐊᒡᒐ. ᕼᐊᐃ? ᐆ. ᖃᓄᖅ? ᐆᑲᓪᓚᒃ. ᐄ, ᓄᓕᐊᒋᓪᓚᖓ. ᐆ. Her name, that's Paulusi's wife. Name ᐆ. Yeah. Lived in ᑯᔭᐃᑦ. ᑕᕝᕙᓂ ᑕᐃᒪ ᐅᑭᐊᓪᓕᔪᒥᓂᑯᓗᒃ ᐊᖑᑕᐅᖃᑎᒌᒡᒎᖅ ᒪᕐᕈᐃᓐᓈᒃ. No? ᐅᐊᑦᓯᐊᕈᐊᓗᒃ ᑕᕝᕙᓂ ᐃᑭᕋᓴᕐᔪᐊᒥ ᐅᑭᐊᓪᓕᔪᒥᓃᑦ, ᑕᐃᒪ ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓂᑯᓗᒃ, ᐃᓪᓗᕐᔪᐊᒥᓂᑯᓗᐃᑦ. ᐊᖑᑕᐅᖃᑎᑐᐊᖓᒎᖅ ᐃᕗᔭᐅᓪᓗᓂ ᑕᑲᓇᓂ. ᑭᓇ? ᑭᓇᒥᓂᐅᒐᓗᐊᕿᐊᖅ. ᐄ. ᑎᑭᑦᓱᒫᖅᑐᖅ, ᑎᑭᑦᓱᒫᖅᑑᑐᐃᓐᓇᖅᐳᒎᖅ ᐊᐃᑉᐹ. ᑕᒡᒐ ᐃᒫᒃ ᐃᕗᔮᓗᒃ ᑕᑯᓐᓇᖅᑐᒍ. ᐄ. ᐄ. ᕿᒥᕐᓗᖓᒎᖅ ᐊᓯᓐᓇᓕᖓᒐᓚᑦᑐᖅ ᑎᑭᑉᐳᖅ. ᐄ. ᐊᖓᒃᑯᒥᓂᖅ. ᐊᖓᒃᑯᒥᓂᖅ ᑕᐃᓐᓇ. ᐊᐃᑉᐸᒥᓂᖓ, ᑎᑭᓯᒐ. ᐄ. ᑎᑭᑦᓱᒫᖅᑑᑐᐃᓐᓇᖅᑐᒥᓇ. There was a story down around Loks Land area around here. There's an old campsite. He don't really know the names who were there, but there was a old man and lots of ice were just going, like, on top of the flat ice floe edge, and running ice was going on top of the ice. There was a man who got caught and got buried on the ice. Whoa. But I think he was a shaman. And the old man, and one of the men told him and said, "No, he'll be back," 'cause he was buried, crushed from the ice, eh? "No, he'll be back." And, like, people would think he died and whatnot, eh? But about, I don't know how many hours later, he came back with just a sore back. Yeah. He was a shaman, eh? Yeah. True story, too. Yeah. But that was around here in Loks Land area, in this channel here. What's the name there? ᑕᐅᓄᖓᐸᓪᓚᑦᑕᑦᑕ, ᒪᓐᓇᓕ ᖃᐅᔨᑎᒋᓗᐊᙱᓐᓇᑦᓯᑦᑕᐅᖓᐃ. ᐊᓐᓇᖓᐃ. ᑕᐃᒃᑯᐊᓕ ᑕᐃᒪ ᑐᓴᐅᒪᔭᑐᐊᕆᕙᓚᐅᖅᑕᒃᑲ, ᖁᓪᓗᒃᑯᓪᓗ ᑕᒪᒃᑯᐊ, ᐊᑖᑕᒥᓈᓗᐊᓗ ᑕᒫᓂᒥᐅᖑᕙᓐᓂᖓᑕ. ᒫᓂ. They don't really know this area too much 'cause they were morely on this side. ᐊᒻᒪ ᐅᑯᐊᓕ ᑕᐃᒪ ᒪᓐᓇ ᑲᒪᒋᑦᑕᖃᑦᑕᕋᑦᑎᒍ ᑕᐅᓄᖓ ᑐᖓᐃᑦ, ᑯᔭᐃᑦ, ᑐᐊᐸᔾᔪᐊᑦ, ᐅᐸᙵᕕᑦ, ᒪᑯᐊᒐᓚᐃᑦ ᓄᓇᖃᕐᕕᒥᓂᐅᒻᒥᒻᒪᑕ. ᑭᓇᒃᑯᓐᓄᑦ ᓇᔪᖅᑕᐅᓗᐊᑦᑕᓐᓂᒪᖔᑕᓘᓐᓃᑦ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᓚᑎᓐ, ᐅᕝᕙ ᖃᐅᔨᒪᔭᐅᕙᓐ. ᑖᒃᑯᐊ ᑐᐊᐸᔾᔪᐊᑦ, ᐅᐸᙵᕕᑦ, ᓇᐅᔭᑦ, ᐅᑯᐊ, ᒫᓂ. ᑕᑲᓇᓕ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᕐᕙᓂᐊᖅᑎᓄᑦ ᓇᔪᖅᑕᐅᕙᒃᑐᒥᓃᑦ ᑐᐊᐸᔾᔪᐊᑦ ᖃᐅᔨᒪᔭᒐ. ᐊᒻᒪ ᓯᖓᐃᔭᖓᐃ, ᑖᒃᑯᐊ. ᐅᑯᐊ ᑐᐊᐸᔾᔪᐊᑦ was mainly used for whaling station. Yeah. ᑐᐊᐸᔾᔪᐊᑦ and ᓯᖓᐃᔭᖅ, they were main whaling stations. ᑖᒃᑯᐊ ᓄᕗᐃᓪᓗ. And these here ᓄᕗᐃᑦ here. ᑕᕝᕙᓂ ᐅᑭᐊᓪᓕᓚᐅᑦᓯᐊᕐᒥᔪᑦ. And one time they had a camp over here, year round one time. ᕿᒧᒃᓯᖅᑐᐊᓘᑦᑐᑕᓕ. No skidoo, just dog teams. Yeah, ᓄᕗᐃᑦ. ᕼᐊᐃ? ᓄᕗᐃᑦ. Yeah, ᓄᕗᐃᑦ. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᖃᒪᓂᕐᔪᐊᕐᒥ ᐊᑖᑕᒃᑯᕕᑦ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᒥᓂᑯᓗᐊᑦ. ᑕᒫᓂ ᑕᐃᒪ ᐅᐊᓪᓚᐃᔪᖅ. ᒫᓂ, ᒫᓂᒐᓚᒃ. My father's, they used to have summer camp over here one time in ᖃᒪᓂᕐᔪᐊᖅ. My father's side. And my brother, my late brother, was born over here. ᐃᖃᓗᐊᕈᓂ. ᐃᖃᓗᐊᕈᓂ. When he was a baby over here. ᐃᓐᓇ ᐃᓕᓐᓂ ᓄᑲᓪᓕᔭᖅᑐᑐᐃᓐᓇᒥᓂᖅ, ᖃᐃᐱᓕ. ᕼᐊᐃ? ᖃᐃᐱᓕ ᐃᓕᓐᓂ ᓄᑲᓪᓕᔭᖅᑐᑐᐃᓐᓇᒥᓂᖅ. ᐋᒡᒐ. ᐋᒡᒐ. ᓄᖃᑦᑎᓗᐊᖃᓪᓚᖓᐃ. ᐋ, ᐄ, ᐊᓱ. ᑕᐃᒪ ᐃᓛ, ᑕᐃᒪ ᐅᓇ ᓯᖓᐃᔭ. ᑭᓇᐃᓐᓇ, ᒥᑦᓯᒪᒃᑯᓇ ᐃᓛ. ᒥᑦᓯᒪᒃᑯᑦ ᓄᕗᒻᒥᐅᖑᓪᓗᑎᒃ ᑕᑲᓄᖓ ᐅᒦᔭᖅᑐᒥᓇᒍᓗᓐᓂ ᓇᐃᐱᑦᓯᑐᐃᓐᓇᕋᓐᓇᒃᑯ ᑕᕝᕙᙵ ᐱᓱᒃᑐᑎᒃ ᑕᑲᓄᙵᖅᑐᒥᓂᐅᒐᓗᐊᖅ ᐃᕐᓂᔅᓴᕆ. ᐄ. ᒥᑦᓯᒪ. ᐄ, ᒥᑦᓯᒪ, ᐋᒡᒐ. ᐅᒦᔭᖅᑐᒥᓃᑦ. ᐅᒦᔭᖅᑐᒥᓃᓪᓕ ᑕᐃᒃᑯᐊ ᐸᐅᓗᓯᒃᑯᑦ. ᐋᒡᒐ. ᖃᓪᓗᓈᕈᓗᐃᑦ. ᐄ. ᑕᒫᓂ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᒥ ᑕᕝᕙᓂ ᐅᑕᖅᑭᓚᐅᕋᓗᐊᖅᑐᑎᒃ ᑎᑭᑕᐅᕙᓪᓕᐊᖏᓐᓇᒥ ᑕᑉᐱᑯᖓ ᓄᑦᑎᖅᑐᒥᓈᓗᐃᑦ. ᐄ. ᓱᓇᐅᕝᕙᒎᖅ ᑕᒫᓃᒐᔭᑦᑐᕈᓘᑎᓪᓗᒍ ᑕᐃᓐᓇ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᖅ. ᐄ. ᖃᐅᔨᔭᐅᓐᓂᙱᑦᑐᐊᓗᒃ. ᐄ. ᐊᓱᓕ. ᐅᒦᔭᖅᓯᔪᒥᓇᕈᓗᐃᑦ ᑕᕝᕙᓂ. There was a whaling station over here, and Mitsima family were here waiting for the boat. And the boat was around here, but they didn't see it, so they start walking over here, went back to here. But the boat was around here, the whaling boat. They didn't see it, they didn't find, but it's a shipwreck now over here somewhere. Yeah, they run aground somewhere here. ᓇᐅᓪᓕᓐᓇ ᑐᐊᐸᔾᔪᐊ? ᑐᐊᐸᔾᔪᐊ, ᐅᓇ. ᐄ. ᑕᕝᕙᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᒪᕐᕈᐊᖅᑎ ᐅᒦᔭᕐᕕᐅᓯᒪᔪᒥᓇᖅ. ᐱᖓᓱᐃᑦ. ᐄ, ᐱᖓᓱᐃᑦ. ᐱᖓᓱᐊᖅᑎ. ᐄ. Three times, there's three ships run aground in Tuapatjuat. That's when the other one is Snowdrop. Yeah. ᑕᐃᒪ ᑕᒫᓂ ᖃᑦᑐᒍᑎᔪᐊᓘᒍ. ᐃᓯᖅᓴᐅᕗᖅ. ᐄ. ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᓕᐅᕐᒪᑦ. ᐃᓐᓇᓕ ᖃᓯᐊ ᖃᓪᓗᓈᓂ. ᐆ, ᖃᓪᓗᓈᓂᑦᑐᓕᓐᓃᑦ, ᑕᐃᓐᓇ ᖃᓪᓗᓈᓂ. ᖃᓪᓗᓈᓂ. ᐄ. ᐄ. ᑖᓐᓇ ᑐᐊᐸᔾᔪᐊ. ᐄ. ᒫᓂ ᑕᐃᒪ ᖃᑦᑐᒍᑎᕗᖅᑲᐃ ᓱᓕ. ᐄ. ᓱᓇᒃᑯᑖᒥᓈᓗᐃᑦ ᑕᐃᒃᑯᓇᙵ ᐅᒦᔭᖅᐸᑦᑐᒥᓇᕐᓂ ᑕᕝᕙᓂ. ᐄ. I think there's still some artifacts down here buried from the old boat that sunk. And they all gather everything, and I think they buried them all, and I think they're still down there. We should go investigate. I should, okay. ᑕᐃᒪ ᑕᐅᑕ ᑕᒐᐅᓇ ᖃᑦᑐᔪᒥᒻᒪᑦ ᑕᕝᕙᓂ ᑐᐊᐸᔾᔪᐊᕐᔪᒻᒪᑕ. ᒫᓂ ᖃᑦᓯ ᒪᕐᕉᓪᓘᓐᓃᑦ ᐱᖓᓱᐃᓪᓘᓐᓃᑦ ᐅᒥᐊᕐᔪᐊᒥᓃᑦ ᓇᐃ. ᒪᕐᕉᖅᑲᐃ. ᒪᕐᕉᒃ. ᒪᕐᕉᒃ ᒫᓂ. There's two old whaling boats over here sunk. My father told us before. But I don't know exact spot. ᕿᔪᒥᓃᒃ ᖁᑦᓯᓪᓗ. What? ᕿᔪᒥᓃᒃ. They were wooden boats. ᑕᐃᓛ ᐅᒥᐊᑐᐃᓐᓇᒥᓇᒃᑯᓗᒃ, ᐅᒥᑕᖁᔪᒃᑯᓗᒃ ᐊᒃᑐᖓ ᑕᕝᕙᓂ. ᐄ. ᐊᑖᑕ ᐃᓗᐃᓛ, ᐄ, ᓴᐃᒪᓐ. ᑕᐃᒪᖃᐃ ᑕᐃᒃᑯᐊ, ᐄ. ᑎᓂᖓᑎᓪᓗᒍ ᐅᒥᐊᑐᐃᓐᓇᒥᓇᒃᑯᓗᒃ. Yeah, low tide he seen. ᐃᓯᕕᖓᑦᓯᐊᖅᑐᖅ. ᐄ. We should go investigate. ᑕᕝᕙᓐᓇᓕ ᐅᑲᓕᐊᓗᐃᑦ ᐅᖓᑖ ᖃᐅᔨᒪᓗᐊᙱᑕᓯᖓᐃ? ᐅᕙᖓᓕ. ᐄ, ᐅᕙᒍ, ᑕᒪᓐᓇ. ᐅᑲᓕᐊᓗᒻᒥᐅᖑᓕᖅᑐᑕᓕ ᑭᓯᐊᓂ ᑕᕝᕙᓐᓇ ᑕᒪᓐᓇ ᐅᐸᖃᑦᑕᓕᓕᐊᕋᓗᐊᕋ ᑖᓐᓇ ᓇᖏᐊᕐᓇᖅᑐᓕᐊᓘᓲᖑᒻᒥᒻᒪᑦ. ᑕᑉᐸᐅᖓᓪᓚᕆᖃᑦᑕᔪᙱᑦᑐᖓ. ᑕᒫᓂ ᐅᑭᐊᓪᓕᓲᖑᓚᐅᖅᑐᒍᒪᒍᓗ ᑕᓐᓇ 1976. 1975-ᒥ ᑕᐅᓄᖓᓚᐅᓪᓗᒍ. Then, when we moved from Iqaluit to Ukalialuit, we moved here. That was Ukiallivik for 5 years, us, my family anyway. But in a long time, somebody occupied there for close to 10 years. We moved over here from Iqaluit, Ukalialuit, we moved from 1975. And in 1985, me and my father's family moved to Minnguktuuq. After 10 years later, we moved to Minnguktuuq. And we stayed in Minnguktuuq for about 3 years. Then we moved to Tungait. That's where my father wanted to be there 'cause of good landing strip for airplane. And ever since we were there, until I met my spouse, I moved to Iqaluit. But our camp is still there. What's the Inuktitut name for Allen Island? Allen Island, ᐅᑲᓕᐊᓗᐃᑦ, ᐅᑲᓕᐊᓗᐃᑦ. ᐃᖃᓗᐃᑦ, ᐅᖃᓚᐅᙱᑕᑎᑦ. ᐃᓄᖃᖅᐸᓚᐅᕐᒥᒻᒪᑕ. ᐊᒻᒪ ᐃᖃᓗᐃᑦ. ᐅᓇ. ᐃᖃᓗᐃᑦ ᐃᓄᖃᖅᑐᖄᓘᕙᓚᐅᖅᑐᖅ ᑕᐃᒪᙵᑦ, ᓂᐅᕕᖅᑎᑦ ᑕᑉᐸᐅᖓᖅᐸᓪᓕᐊᓕᕐᓂᖓᑕ ᑕᐃᒪᙵᑦ. Cormack Bay, Iqaluit. Ever since the trading post from here moved to Iqaluit, ᑎᒡᒐᑦᑐᒦᓚᖓ. Iqaluit, no. Iqaluit was occupied all the time. Ever since they moved from Tiggattu, and it was occupied all the time until they moved to Niaqunnguu. ᑕᐃᒪᐃᖓᔪᖅ ᐃᓚᖓ. ᓂᐊᖁᙴᒨᓚᐅᖅᓯᒥ ᑕᕝᕙᙵᑦ. ᐃᖃᓗᓐᓂᒃ. ᓂᐊᖁᙴᒨᑕᖁᐃ. ᑎᑭᓯᕙᓪᓕᐊᕋᕿᓯᒥᐅᓂ. ᐊᑭᓱ ᔫᒥᐅᓚᐅᖅᑐᖅ. ᓄᒃᑎᖅᑎᖃᑕᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ. Akisu Joamie was a person, ᖃᓄᖅ, he was with them people trading, kind of, Hudson Bay Company, I think. When they start moving here, he was with them most of the time, Akisu Joamie. Yeah. ᑭᓇᒃᑯᓪᓕᒃᑯᐊ, ᕼᐋᓕᑲᓪᓚᐅᓚᐅᖅᓯᒪᔪᓪᓕ. ᑲᖏᓪᓕᐊᔪᓐᓂ. ᑲᖏᓪᓕᐊᔪᓐᓂ. Oh, ᐊᕙᓂ. Oh, okay. ᐅᑯᐊ ᑲᑕᑯᑎᐊ, oh, I see. ᑕᑉᐱᑲᓂ ᐱᕈᖅᓯᒪᓂᐅᓂᕋᖅᐸᓚᐅᖅᑯᖅ. ᑐᑭᓯᓕᖅᑯᖓ, okay. ᑕᐃᒪᑦᑕᐅᖅ ᑭᓇᐃᓐᓇ, ᑭᓇᒃᑯᐃᒃᑯᐊ. ᐃᑭᓪᓗᐊᕈᓚᐅᖅᓯᒪᔪᖅ ᐅᐊᑦᓯᐊᕈ, ᐃᑭᓪᓗᐊᖅ. ᐃᓇᕆ ᑭᒻᒥᕈᒻᒥᐅᑦᓴᔭᒥᓂᖅ. ᐋᕼᐊ. ᑲᒥᕋ ᐸᐅ ᓱᒍᒥ ᑲᓴᑯᓴᑯᕈᑐᖓ ᐊᖓᔪᖅᑳᕈᑎᓪᓗᒍ. ᐃᒃᑯᐊᓕ ᐸᐃᓛᓯᐅᑉ. ᑖᓐᓇ ᓄᓕᐊᖓ ᐃᓚᒋᓐᓂᕋᒥᐅᒃ, ᑖᕙᖓᐅᑎᓚᐅᖅᓯᒪᔭᖓ ᐸᐃᓛᓯᐅᑉ. Oh, ᑭᒻᒥᕈᒻᒥ. Oh, ᐊᓱ. ᑲᓇᔪ ᐃᓛ ᐅᔪᕈᒥᓂᕆᕙᓪᓚᐃᔭᖓ. ᐃᑭᓪᓗᐊᑉ ᓄᓕᐊᖓ. ᐄ. ᐊᓐᓇᕆ ᐅᑯᐊ ᑲᓚᐃ ᓄᓇᖃᕐᒥᐅᖅ ᐊᑕᓐ ᓗᐊᓇᖏᒻᒥᔪᓐ, like ᑲᖏᖅᑐᖅᑖᒃ, ᐅᖓᕐᓕᒃ, ᒪᓈᕐᔪᒃ. ᐅᓇ ᓄᕗᐊ ᓄᓇᖃᕐᕕᒥᓂᖅ ᖃᐅᔨᒪᓇᖅᑑᒐᓗᐊᖃᐃ. ᐃᑐᖄ. Ukalialuit, right at the point, there's an old camp there. Old whaling station too. ᑖᓐᓇᓗ ᐃᒥᖅ. Still growing ever since, potatoes. Still grows there and there. Yeah, they were farming, like, they were growing potatoes there, right? ᓇᐅᒃ ᑕᐃᒪ ᐃᖏᐅᓕᑦᑑᖅ? ᐃᖏᐅᓕᑦᑑᖅ. ᐄ, ᑕᒡᒐ. ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᒪᑯᐊ ᐸᑎᑎᑯᓘᕙᑦᑐᑦ ᐊᔾᔨᖏᓐᓂᒃ ᐱᕈᖅᑐᖃᓲᖅ. The same thing here. Ingiulittuuq, same thing. They grow potatoes here too. Yeah. What's the name? ᑭᓱᒎᖅ ᐅᓇ? ᐃᖏᐅᓕᑦᑑᖅ. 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 ᑕᒡᒐᑦᑕᐅᖅ ᑖᓐᓇ ᓄᓇᖃᕐᕕᐅᓲᑐᖄᓗᒃ. ᐃᒥ, ᒫᓂᖓ, ᐃᒥ, old campsite around on the south end. ᓇᐅᒃ ᑕᐃᒪᓕ ᓇᖅᓯ? ᓇᖅᓯ ᑕᒡᒐ. ᑕᒪᒃᑯᐊ ᐅᑭᐊᓪᓕᕕᐅᓲᕌᓘᕙᓚᐅᖅᑐᑦ. And these here around here, these, ᐊᖑᙱᑦᓯᐊᖅᑕᕗᑦ ᓈ. ᐄ, ᐊᖑᙱᑦᓯᐊᖅᑕᕗᑦ. These two, Naqsi, these two used to be occupied before they were born. Yeah. There's lots of old campsites in here. ᖃᐅᔨᒪᓇᖅᑕᒃᑯᓯᒪᓕᒃᑲᓐ. ᓄᓇᖃᕐᕕᒥᓂᖓ ᑖᓐᓇ. ᐄ. ᐄ. ᑕᐃᒪᓕ ᓯᖓᐃᔭᒥ ᐊᐅᓚᐅᑎᒥᓈᐱᒃ ᐱᔪᒪᓲᕆᕙᔪᔭᕋᓗᐊᒃᑲ. ᐃᒥᕐᒨᖅᑐᒥᓈᐱᒃ. There's an old steam engine here in ᓯᖓᐃᔭ. Old steam engine, he always wanted to take them home. But I think it's still there. It's all brass motor. Yeah. ᓱᕈᓕᕋᓱᒥᓈᓗᖏᑦ. ᐃᒥᕐᒨᖅᑐᒥᓈᐱᒃ. ᖃᓪᓗᓈᒥᓂᕐᓂᒃ ᖃᐅᔨᕙᔭᖅᑕ ᓴᕙᓂ ᐊᒻᒪᓗ ᐱᑦᓯᓂ. ᐃᖓᐃ. ᖃᓪᓗᓈᒥᓂᒃ, ᐄ. ᐃᓗᕕᖅ. ᐄ. ᓴᕙᓂ, ᐄ, ᑕᐃᓐᓇ ᖃᓪᓗᓈᒥᓂᒃ ᓗᕙᓂᑦᑐ ᓴᕙᓂ. ᐄ, ᓗᕙᓂ. ᓴᕙᓂ. ᐱᑦᓯᓂ, ᐄ. ᐱᑦᓯᓂᑦᑕᐅᖅ, there's a old whalers or what, graves, eh? ᖃᓪᓗᓈᖅ grave. There's one here. There's one in here. One in ᐱᑦᓯᑦ, few of them in ᐱᑦᓯᑦ and few of them over here. Yeah. They're from old whalers, eh? Yeah. ᑕᐃᒪᑲᓗᒃ ᔭᒃᑲ. ᖃᐅᔨᒪᔭᕗᓪᓕ ᓯᕗᓕᒧᑦ, ᖃᐅᔨᒪᙱᑕᕗᑦ ᑕᒫᓃᖃᑦᑕᖅᑐᒥᓂᒃ ᐅᕋ ᓯᕗᓕᒧᑦ ᑕᒫᓂ ᒪ. Yeah. He said, ᓄᓇᖃᐃ ᓯᖓᐃᔭ, ᓄᓇᖃᐃ ᔭᕙᑦᑕᓄᒻᒥᒻ. ᐃᑦᑐᖃᐃᓗ. ᐊᑖᑕᒃᑯᑦ, ᑕᑲ ᓄᓇᖃᑦᑕᖅ ᑐᔮᑎᒻ. ᐄ. ᑕᐃᒪᙵᑦ ᑕᐅᓐᓇ ᐃᓄᖃᓲᑐᖃᒥᓈᓘᒍ. ᑲᔾᔮᕆᔮᕙᑦᑕ ᓯᖓᐃᔭ. ᐅᐱᓐᓇᕋᓂᐃᓛᒃ ᓄᓇᑦᓯᐊᕙᓗᒃ ᑕᐅᓐᓇ. ᔮ, ᑕᐅᒪᒃᑯᑦ ᓯᐊᑦᑐ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᐅᓚᓐᓇᑯᓗᖓ. ᐊᐅᓚᓐᓇᑦᑕᑯᓗᑐᐃᓐᓇᖅ. ᒫᖓᓗᐊᖅᑎᔪᒍ. ᑲᔾᔮᕋᑦᑕ ᑕᐃᒪᒍᓗ ᓯᖓᐃᔭ, ᓯᖓᐃᔭ. ᑲᔾᔮᓇᖅᑐᐊ ᑕᑲᑦ. ᒪᓐᓇ ᐱᐅᒋᔮᕗᒍᓗ ᑭᓯᐊᓂ ᐊᓄᕐᕕᒃ. ᐄ. ᐊᓄᕐᕕᒃ. ᐃᓛᒃ ᓄᕐᕕᒃ. ᐄ. ᔮᕗᓗ. ᐃᒪᒃᑯᐊᓕ ᐸᐃᒑᓚ ᑕᓴᑦᑐᖅ. ᑎᑦᑕᐅᓗᒥᓂᕈᐊᒃᑲᐅᓗᒻᒪᑦ ᐊᑭᓲᖅ ᑕᑯᓚᖓᒥᓂᖓ ᑐᓪᓚᖅᑐᒍᒍ ᑭᓯᐊᓂ ᓇᓂᔭᖓ. ᑕᐃᒪ ᖃᖓᑦᑕᖃᑦᑕᖅᑐᒥᓇ. ᑕᓴᑦᑐᖅ. ᖄᓐᓂᖕᒥ. ᐄ, ᖄᓐᓃᑦᑐᐊᓗᒃ. ᐊᓄᕚᖅᑭᑎᐊᓗᒃ. ᐄ. One time when it was lots of wind from east, ᓇᒥᒎᖅ, ᒫᓂ. ᐊᓄ. ᖃᑦᑕᐅᔭᕈᓗᒃ. ᐄ. ᓴᖅᑯ ᑕᒫᓂ ᑭᑖᓂᕋ. ᒫᓂ. ᐄ, around here, ᐊᓱᒪᓗᒃᑭᑎᐊᓗᒃ. The, his uncle had a drum of gas, full drum. When it was very windy from the east, that full drum of gas blew away, went up in the air, started rolling. Yeah. Lucky it didn't burst. He had it back. You remember those days, the barrels were very thick, eh? Very heavy duty. Nowadays, maybe we just burst now because they're so thin, eh? Yeah. ᑕᐃᑦᓱᒪᓂᒃᑲᓐᓂᖅ ᐃᒃᑮᓇᖅᑐᖃᓐᓂᐊᓘᕙᓚᐅᖅᑐᖅ. ᒫᓐᓇᐅᓕᖅᑐᖅ ᐃᒃᑮᓇᙱᓂᖅᑕᐅᓕᖅᑐᖅ. One time he said it used to be very, very cold one time. Man, nowadays it's not as cold now, eh? One time we used to go ᒪᐅᖓᓗ, ᒪᐅᖓᓗ, what, ᓯᓈᖓ, ᒪᐅᖓ, ᒪᐅᖓ. ᒥᖑᒃᑐᒐ, ᑕᒡᒐ. ᒪᐅᖓ ᑲᕋ. One time, ice used to form from here. It used to be all ice, eh? One time. ᒫᓐᓇ, ice just over here like that. From like that. No more ice. No more ice. Look, it's only 1 degree make big difference, eh? Used to be right for ice. ᐊᒻᒪ ᐊᐅᔪᐃᑦᑑᕙᓚᐅᖅᑐᑦ ᐊᐅᑉᐸᓪᓕᐊᓗ. ᐄ, ᖃᐃ. All the snow fields we used to have around here, all the snow fields, not like these, but you know the small ones, the snow fields used to be lots. Now they're all gone, all melted now. Eh? That's because warming up, eh? Yeah, that 1 degree make a big difference, you know. Well, wait another few more years, maybe 2 degree gonna be gone after it. You know. Over the years, kind of, we could actually see it now in a way. Yeah. Yeah, I could see it now because one time it used to be ice. Now there's no more ice forming up anymore. Yeah. ᕼᐊᓚ.